Ĉiumatene, tuj post kiam la preĝeja sonorilo sonoris ses fojojn, la voĉo de la trolo tondris tra la regno. "Sendu al mi la princinon por la tago, aŭ mi elŝiros la kastelajn ŝtonojn kaj mortigos la reĝon." La urbetanoj tremis. La gardistoj tenis siajn lancojn pli forte, kaj la reĝo, sidante alte sur sia trono el sekvojo kaj fero, mansvingis sen levi la okulojn. "Donu ŝin al li, lasu la beston havi kion li volas, kondiĉe ke li redonos ŝin." Kaj jen la princino estis kondukita tra la pordegoj, kun ŝiaj manetoj envolvitaj en lana mantelo, ŝiaj okuloj malsupren. Trans la malproksimaj kampoj kaj tra la densaj arbaroj la trolo atendis, grandega kaj sovaĝokula, kun voĉo kiel tondro kaj manoj zorgemaj kiel plumoj. Li prenis la knabinon en siajn brakojn kaj malaperis. Ĉiutage la samo, ĉiuvespere la knabino revenis. Iafoje ŝi marŝis malrapide, kvazaŭ preskaŭ cedante ĉe ĉiu paŝo. Iafoje ŝiaj pojnoj portis malfortajn kontuzaĵojn, aŭ ŝia vango aspektis ruĝa, kvazaŭ frapita de la vento. La reĝo neniam demandis, la servoj neniam kuraĝis. La gardistoj diris al unu la alia, ke ŝi falis dum flora kolektado. Sed la trolo vidis ĉion. Li sidigis ŝin sur muskajn ŝtonojn kaj milde purigis la skrapaĵojn. Li donis al ŝi mielon kaj panon kaj lasis ŝin dormi, dum li rakontis al ŝi rakontojn pri mondo, kie reĝoj ne povas vundi knabinetojn. Unu matenon la voĉo de la trolo vokis kiel ĉiam, sed kiam la suno subiris, li ne redonis la princinon. La popolo flustris, la reĝo kunpremis siajn pugnojn. "Redonu la knabinon!" li kriis en la arbarojn. "Aŭ mi ĉasos vin kaj detranĉos vian langon el via monstra buŝo." Estis neniu respondo. Malproksime en la arbaroj, la trolo sidis en malgranda maldensejo kun la knabino sub kovrilo. Liaj grandaj manoj tremis, dum li forbrosis la foliojn de ŝia hararo. Ŝi rakontis al li, kio okazis la antaŭan nokton. Li vidis la markon sur ŝia ŝultro. Ŝi ploris pli forte ol iam ajn. "Trovu manieron teni min for", ŝi flustris. "Bonvolu." La trolo malfermis siajn okulojn. "Mi trovos." Ŝi rigardis supren al li. "Ĉu vi promesas?" Li kapjesis. Dum kelka tempo ili sidis en silento. La arboj ŝanceliĝis. La maldensejo poste malrapide forvelkis ĉirkaŭ ili, dum la princino resaniĝis. Baldaŭ la floresto fariĝis korto. La muska ŝtono fariĝis malnova kuseno. La formo de la trolo ŝrumpis kaj ŝanĝiĝis, kaj li estis nur adoleska knabo denove, tenante sian fratineton en kovrilo malantaŭ la ŝedo de la najbaro. La kastelo estis kaduka domo trans la strato. La reĝo estis ilia patro, kaj la trolo neniam ekzistis, krom en ŝia menso. Li kisis ŝian frunton. "Morgaŭ mi revenos muĝante denove", li diris. "Mi diros la vortojn. Vi ne reiru ĝis la sunsubiro." Ŝi kapjesis malrapide, kun la larmoj sekiĝantaj sur la vangoj. "Bone", ŝi flustris. "Sed nur se vi muĝos vere laŭte." Kaj li promesis, ke li tiel faros.